Agi, makapataktakot so manakar ya labi, palbangon. Pegley labi, Katawan. Diyos ko, Lord, ibaan yo ak komon. Agi, walay amputid banay. Tuloy. Ay, silew labat manaya. Agi, wadia ti lan tampol. Mansaliw ti lay sira. Kinma may motor ko, agi. Kip to ya, bulok. Tulayan motor. Salatan, pakanawan. Walay mansalat itan. Salatan yo la sirin. Salatan mo toy olom. Maong ka la. Oh, nikas yo, ah. Walay protection shield to ni. Nikas yo, oh. Tingnan nyo. Oh, wala si ka, quality. Balanga. Yun nga. Kaya may motor ya agano nakati gasolina, ta walay sarili ya gasolina. Panengneng kod sikayo, magano, magano, danengneng. Siya ka mamang, ta bulak ti motor moy ija junk shop. Ano ko la. Ah, nikas yo, oh, gasolina tan. Gasolina, sarili gasolina tan. Alagar yo la bala. Diad liwawa ipanengneng. Aputangan ko ni, ha? Magano labat. Ki, ko na, dari. Brum, brum, ki. Narut ni man. Brum, brum, brum. Brum, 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 brum. Ah, ito eh. Ano na la sirin? Kita-kits ti la diad Dagupan. Wah. Nengneng tira may nasaliw diman. Bye. A few 20 minutes later. Eh, wadia ti lan tampol ed Dagupan. Ah, nikas yo, oh, mansaliw ti lay siran ambabangil. Ato ka mantedan. Oh, siga ak dia, diad Dagupan, siga ak. Inyo labat ta. Ko, oh, pirag irad laman ko, pirag mo, ah. Kas mo, pirag ira. Labay mo ta pakpakan koy olom. Siga-sigaan ni mga sikpak, ah. Eh, bangus, bangus. Te, sampigay bangus yon, te? Bainti labat para sika. Mabli, ngabi tawal to, saliwen ko lan amin. Samplo la, saliwen ko lan amin. Sige la, iter yo la. Sige pala, iter ko lan sige, samplo. Salamat. Iter yo lan amin, ah. Lakop mo. Panubag koy salasos. Ay, baleg so tubom, aro. Iter yo la, yo la pipili, pipilien yo ni la si. Ay, mapipili ka, iter ko lan sige, samplo. Gabay mo, pipilian. Talan amin, iter yo lan amin. Saliwen ko met. Samplo, ah, basta samplo. Hop, sumpal tayon tampol ya angaliw ya lako tayo. Aliga galunggong, tilapia, bangus, tan tahong ni Carla. Wow! Okay. Dia ti la. Tampol na ti lad Mangaldan. Wait. Panengneng kod sikayo manaya mi. Panengneng kod sikayo na ni manaya mi. Agano nauputi gasolina yay motor. May sarili kasing gasolina eh. Ngano ha? Kautan kod bulsa. Wait. Katulad siya, isa rin. Oh, ay. Nia, nia. Ah, nikas yo. Pultot balat. Quality, wah. Tuy, la ti lad Mangaldan. Bye. Wop, ah, nikas yo. Sia tayon tampol, diad Mangaldan. Ang-teleport tayon tampol, ha? Ah, la ti pa lan mangaliw ni ice. Boss, boss, wala pay ice yo? Amay ice aliwan samay mata. Amay ice, amay agano natutunaw. Ha? Makakaloko ka mo, walay ice ya agano natutunaw, tatapisen mo kami. Ambagel ka. Pigaray saliw mo na ice, ha? Pigara? Bainti labat? 20? Si 20 percent mo labat so panangaro tod siak. Sira, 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 paway, paway kila, masuki.